السلام علیکم جی، کی حال چال اے دوستو، ویرو، سجنو، بھینو، بھراؤ، ٹھیک او؟ میں تہاڈا دوست سلطان شیخ، پنجاب دے خوبصورت صنعتی شہر سیالکوٹ توں۔ تے تسی ویکھن ڈئے او میرا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج اپنا پنجابی ولاگ۔ اج جی تہاڈے نال بڑیاں زبردست جیہڑیاں گلاں نیں نا معاشرے دے حوالے دے نال، اوہ اسی کراں گے۔ تے اپنا ولاگ شروع کرن توں پہلاں اک چھوٹا جیہا کم کر لو۔ اگر میری ویڈیو چنگی لگے تے ویڈیو نوں لائک کرنا تے اک پیارا جیہا کمنٹ کر کے جیہڑا اے نا اوہ ضرور مینوں دسنا اے۔ تے کرنے آں جی اپنا اسی اج دا ولاگ شروع۔ اگر تسی چڑیاں نوں آزاد کرواؤ گے نا، تے ایہدی مارکیٹ ویلیو جیہڑی اے اوہ ودھ جائے گی۔ مزید پھڑ کے جیہڑیاں نیں نا ایہہ لیائیاں جان گیاں۔ ایہناں نوں اگر اسی آزاد کروانا چھڈ دئیے نا، تے چند ماہ بعد بھکاری خود بخود ایہناں نوں آزاد کر دین گے تے کہن گے کہ ایس کاروبار دے وچ ہن کوئی فائدہ نئیں، اوہ کوئی ہور کاروبار تلاش کر لین گے، ایہدے وچ کمائی نئیں۔ ایہناں نوں آزاد کروانا ای اصل دے وچ اوہناں نوں قید کروانا اے۔ اکثر تساں مختلف شہراں دے وچ ویکھیا ہوئے گا، بالخصوص لاہور دے اندر داتا دربار دے قریب، مینارِ پاکستان دے قریب، کہ کچھ وپاری جیہڑے نیں نا، اوہ مختلف دیہاتاں دے وچوں مختلف جگہ توں چڑیاں نوں پکڑ کے، مختلف پرندیاں نوں پکڑ کے جیہڑا اے نا، اوہ لے کے آندے نیں۔ تے لوک اوہناں نوں جدوں ویکھدے نیں نا، تے اوہ اپنی کوئی منت پوری کرن آندے نیں تے رحم دلی دے نال اوہناں پرندیاں نوں آزاد کرواندے نیں۔ 10 روپے دی، 20 روپے دی، 30 روپے دی، جنی جنی اوہناں دی مارکیٹ ویلیو ہوندی اے۔ تے اوہدے نال کی ہوندا اے، اوہناں وپاریاں دا کاروبار خوب چلدا اے۔ تے اسی بڑے خوش ہونے آں جی اسی پرندیاں نوں آزاد کروایا۔ دراصل اسی اوہناں نوں آزاد نئیں کروایا، اسی بار بار اوہناں نوں قید کروانے آں تے بار بار اوہناں نوں آزاد کروانے آں۔ اگر اسی ایس کاروبار نوں کنڈیم کراں گے، ایس کاروبار دی حوصلہ شکنی کراں گے نا، تے اوہ لوک ایہناں کاروبار نوں چھڈ کے کسے اچھے کاروبار دی طرف لگ جان گے۔ ایس طرح ای کسے بھکاری نوں بھیک دینا دراصل ایس بزنس دی مارکیٹ ویلیو نوں ودھانا اے، غربت ختم کرنا نئیں۔ جدوں اوس بھکاری نوں دن دے 3-4 ہزار روپے ملنے نیں، تے اوہدیاں تے موجاں ہو جانیاں جی، اوہدیاں تے لہراں بہراں ہو جانیاں۔ اوہنے تے کہنا اے، ایہہ کاروبار بڑا آسان اے، بڑا جناب منافع والا وے۔ اوہ پورے خاندان نوں فیر ایس پاسے لا دے گا تے اوہدے نال کی ہوئے گا جناب، اوہ بھکاری وی ودھن گے تے اوہناں دا بزنس وی جیہڑا نا خوب پھلے پھولے گا۔ کسے بھکاری نوں بھیک دینا اوہ ایس طرح نئیں کہ اسی اک بھکاری گھٹ کرن ڈئے آں، بلکہ مزید 10 بھکاری جیہڑے آ نا، اوہناں نوں اسی ترغیب دین ڈئے آں مارکیٹ دے وچ اِن ہون دی۔ اسی خود اوہناں دی حوصلہ افزائی کرن ڈئے آں۔ اگر اسی اوہناں نوں بھیک دینا بند کر دئیے نا، اسی الحمدللہ رحم دل لوک آں سارے ای، پاکستانی بڑے رحم دل نیں۔ جتھے اچھے لوک لگدے نیں کہ یار ایہہ بڑے مستحق نیں، ایہہ سفید پوش نیں، ایہہ کسے اگے ہتھ نئیں پھیلا سکدے، اوہناں دی مدد کرنی چاہیدی اے، اوہناں دی حوصلہ افزائی کرنی چاہیدی اے تاکہ اوہناں دا گھر جیہڑا نا چل سکے۔ ایہہ جیہڑے جنہاں نے شارٹ کٹ رستہ لبھیا جناب، کہ اسی بھیک ای منگنی اے، جو مرضی ہوئے، ہور کوئی کم نئیں کرنا، اپنے نا چھوٹے چھوٹے بچے ایس پاسے لا دتے نیں، نہ اوہناں بچیاں نوں پڑھاندے لکھاندے نیں۔ یعنی ملک دی بہتری واسطے نئیں اوہ کم کرن ڈئے، ملک دے وچ اوہ بھکاری وی پیدا کرن ڈئے نیں۔ بڈھیاں ایس پاسے لا دتیاں نیں، بچیاں نوں ایس پاسے لا دتا وے۔ یعنی جیہڑا وی اوہناں دا بندہ آندا نا جناب، ایسے اپنا پاسے لا دتے نیں۔ تے ایہدے وچ قصور کنہاں دا؟ ساڈا قصور اے، ساڈا پاکستانیاں دا قصور اے کہ جناب جدوں آندے نیں، اسی 5-10 روپے اوہناں دی تلی تے رکھنے آں تے جان چھڈانے آں۔ کدی ایس طرح ہرگز نئیں کرنا چاہیدا، کیونکہ اسی اوہناں دی حوصلہ افزائی کرن ڈئے آں، ایہناں دی حوصلہ شکنی کرنا اے۔ تے فیر ویکھیو، ایہہ لوک کس پاسے جاندے نیں۔ اگر اسی اج ایہہ عہد کر لئیے کہ بھکاریاں نوں کچھ نئیں دینا، تے سال دے وچ وچ اوہ ایس کم نوں چھڈ کے کتے ہور کم دے پچھے لگ جان گے، کیونکہ ایہہ جیہڑا پیٹ اے نا، ایہہ روٹی منگدا وے۔ سمجھ رہے ہو؟ سمجھ رہے ہو آپ؟ سمجھ رہے ہو نا؟ انسان نوں زندہ رہن واسطے خوراک دی ضرورت ہوندی اے۔ مستحق لوکاں تک پہنچو، بھکاریاں دی کرو حوصلہ شکنی، چڑیاں پھڑن والیاں دی کرو حوصلہ شکنی، جیہڑے پرندے پھڑدے نیں اوہناں دی کرو حوصلہ شکنی۔ ہور وی بڑے ایسے لوک نیں جیہڑے غلط ذریعے جیہڑے نیں نا اختیار کردے نیں، اوہناں دی حوصلہ شکنی کرنی اے۔ جس طرح کہ ملک دے وچ نشہ عام اے، اوہناں نشہ ویچن والیاں دی کرنی اے حوصلہ شکنی۔ اسی اپنے ملک دے وچ نشئی نئیں پیدا کرنے۔ اساں جی اپنے ملک دے وچ انجینئر پیدا کرنے نیں، ڈاکٹر پیدا کرنے نیں، ٹیچر پیدا کرنے نیں، استاد، ملک دے وچ جوان پیدا کرنے نیں، جیہڑے دوسرے ملک ویکھ کے تے رشک کرن ساڈے ملک دے اُتے۔ یارو، اسی ایس ملک نوں بلندیاں تے لے کے جانا اے، ترقی دی راہ تے لے کے جانا اے۔ نہ تاں اساں بھکاری پیدا کرنے نیں، نہ اسی جناب بھیڑے بزنس مین پیدا کرنے نیں، جنہاں دے غلط کاروبار نیں۔ اگر اج اسی ایہناں دی حوصلہ شکنی کرنی شروع کر دئیے، ان شاء اللہ ملک پاکستان دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا۔ امید کراں گا جی، اج دا جیہڑا میرا ولاگ اے، اج دی جیہڑی میری ویڈیو اے، تہانوں پسند آئی ہوئے گی۔ اگر میری ویڈیو لگے چنگی تے میری ویڈیو نوں اک لائک کر دینا اے، میری ویڈیو نوں زیادہ توں زیادہ شیئر کرنا اے اور اک پیارا جیہا کمنٹ کر کے دسنا اے کہ میری اج دی ویڈیو تہانوں کیسی لگی اے۔ اگر میرے چینل تے نئے او تے میرے چینل نوں جلدی جلدی سبسکرائب کر لو تاکہ آن والی ویڈیو دا نوٹیفکیشن تہاڈے تک بروقت پہنچدا رہے۔ مینوں دوو اجازت، ہمیشہ خوش رہو، آباد رہو۔ اللہ حافظ۔